Iesu 'abi neiana ehinana murinai eataea kupa eihana ba ebahuba'ari etibaha, Hama'u e, rani aba ekara'au. Nahumu ena nuabi mobawaira tinana, ba Nahumu abomo oi emu nuabi kebawaira tinana. Pokina oi hiabu obena maearima ikoikiai ke'ueai ainakia. Maearimakia ikoikiai weiakia oi ohore Nahumu obena haukia mauri banaibanai kebenakia. Mauri banaibanai hanona neiana: maearima oi kate'iobini'o oi hanona ikupaiamu mo Tirama tohamu, abomo kate'iobina Iesu Keriso oi ouhuna hauna. Aka obena'u kababaina hauna aba abaorena, ba emu nuabi hanopaka ahanai aba abaihabaiha aina. Hama'u e, nuabi weiana hanopaka a'i irama baha aonai heremuai hamiaho aina hauna ihobonai, bariu wairamuai e'u nuabi mobawaira tinana. Au atamu abawaira tinana maearima neiakia wairakiai. Ia hanona oi 'eumu. Oi ohore au obena'u, ba ia emu 'abi aiana teka'aina. Bariu ia aba te'iobina taba ikoikiai obena'u haukia hanona oi heremuai temai. Pokina 'abi weiakia ohina bena'u haukia ia aba'iobinakia hanona tea'i taeanakia, ba te'iobina au hanona oi heremuai amai, abomo tebatohana oi hanona au ouhuna'u. Au ia paukiai nabahuba'ari. Au hanopaka maearimakia paukiai a'i nabahuba'ari, ia weiakia obena'u haukia paukiai nabahuba'ari, pokina ia hanona oi 'eumu. Au 'eu'u haukia ikoikiai hanona oi 'eumu, oi 'eumu haukia ikoikiai hanona au 'eu'u. Ba ia paukiai e'u nuabi ewaira tina. Au hanona hanopakai nahabona ba kawahi oi heremu, 'a ia hanona hanopakai ṯemiaho oho. Hama'u robemu e, atamu weiana obena'u hauna hiabunai ko'aeabunakia, weiana ia katehamomo ihobona aika habahamomo 'abana. Au ia kipokia tamiaho aonai a'ima harainakia, oi atamu obena'u hauna hiabunai a'aeabunakia. Ha a'i e'akauma, 'a ke'akauma maearimana hamona hauna mo e'akauma, Puka Robena 'abina kebatohana paunai. Au hanona bariu nawahi oi heremu, ia hanopakai namiaho oho aonai 'abi neiakia nahinanakia, weiana ia aokiai e'u aonamo maikoina katea'ina. Emu 'abi aba abenakia ba hanopaka hanona aba ni'oatanakia, pokina au hanona hanopaka 'euna aha'i ihobona ia abomo hanopaka 'euna aha'i. E'u noi hanona hanopakai a'i koa'i parenakia, ia Tiaporo herenai ko'aeabunakia. Au hanona hanopaka 'euna aha'i ihobonai ia abomo hanopaka 'euna aha'i. Emu 'abiai kobarobenakia emu maearima tohakiai kateao. Emu 'abi hanona 'abi tohana. Oi au ouhuna'u amai hanopaka maearimakia baiatakiai amiaho ihobonai mo au ia auhunakia teao hanopaka maearimakia baiatakiai ṯemiaho. Ia paukiai au kipo'u obarobena'u oi 'eumu, weiana ia abomo kipokia katebarobenakia oi 'eumu. Au e'u bahuba'ari hanona ia mo ikupaeakia ahakiai aha'i, ia ekia 'abiai au katea'ikakaumana'u haukia ahakiai abomo nabahuba'ari. Hama'u e, oi hanona au ao'uai mai au hanona oi aomuai ihobona ia ikoikiai hanona aokia kehamona. Ia abomo katemai aika aokai, weiana hanopaka maearimakia kate'iobina oi hanona au ouhuna'u. Nuabi obena'u hauna aba ia abenakia, weiana oi mai au aoka ehamona ihobonai ia abomo aokia kehamona. Au hanona ia aokiai mai oi hanona au ao'uai, ba ia aokia kehamomo harai, hanopaka maearimakia kate'iobina oi hanona au ouhuna'u, au oraona'au aina'u ihobonai oi ia abomo nuraona'au ainakia. Hama'u e, au nanuatae weiakia obena'u haukia kipokia au ai'ai hanona ia abomo weia, ba ia weia e'u nuabi kateihana. Nuabi weiana hanona hanopaka a'i ubabai bahana aonai oi au oraona'au aina'u paunai obena'u hauna. Hama'u bero haumu e, hanopaka maearimakia hanona oi a'i ṯe'iobini'o, iamo au hanona oi a'iobini'o, mai e'u maearima neiakia te'iobina oi hanona au ouhuna'u. Au hanona oi atamu aba'iobinakia mai rani ikoinai kaba'iobi to'onakia, pokina emu raona'au here'uai hauna hanona ia herekiai abomo kemiaho, ba au abomo ia aokiai kamiaho.